Мы с вами проводим очередной урок истории. Я вас попрошу отключить ваши микрофоны, чтобы у нас ничего не звенело. И в случае ответа вы будете их включать, хорошо? Дистант амалъя дышетско али Эгра ёросысь Факел школаысь пиналъёс. Дышетсконниязы 11-тӥ коньывуонысен лэсьтӥськисьёс кузёясько, выжъёсты вошто. Вот таиз мынам кабинетэ, кудаз мон 40 арлэсь трос ужай. Мынам татын вообще полэз но, укноез но воштылэ вал, потому что шуизы, тӥляд умой на полды. А татысь вот кык-куинь кабинетъёсысь вошъяллязы. Мон тодӥсько на, и мынӥськод каблукен, мон егит на уг вал соку. Каблук ӝужыт нуллӥсько вал. И полэз небыт, раз и проваливается. Любовь Гильмутдинова быдэс улонзэ та школаын пиналъёслы география тодметъя тодон-валан сётэ. Али пенсиын луыны кулэ ни, но туж шумпотэ сое ужаны куро шуыса. Мон одӥг ар даже ӧй но ужа. Пенсие потӥ. Но мон соку даже Факелысь пегӟыны медӥсько вал, потому что сыӵе вӧсь вал. Школа сылэ, и мон ӧвӧл, тын ӧвӧл. Дышетӥсь школаязы ортчем рос-прос выльдон ужъёсты тодаз вайыны ӧз быгаты. 74-тӥ арын пуктэм юрт, валамон, воштӥськонъёсты кулэ каре. Проблемы с полами были, да. Ремонт, он был необходим, потому что полы уже были старые, были очень большие щели в полу, линолеум старый. Поэтому мы очень рады, что нас включили в проект «Большой ремонт». Факелысь школаын сямен ик «Большой ремонт» чектосъя Эгра ёросысь ньыль дышетон юртъёсын выльдон ужъёс чакламын. Одӥг нылпи сад но куинь школа. Вераны кулэ, Эгра ёрос элькун проектэ куинетӥ арзэ пыриське ни. В основном это работы, связанные со сменой оконных блоков, ремонт полов, замена либо ремонт кровли. В этом году у нас выделено 12 миллионов на проведение ремонтных работ. Дышетон юртъёсын выльдон ужъёс вуоно арын ортчозы, оскыто администрациын, но чупырыны быгатоз Факел школа но. Боль в душе, кызьы шуо. Укноос тани. Соос мукет кабинетъёсысь, центральной кабинетъёсысь воштӥзы укноосты, а милем та крылолы коньдон ӧз ни тырмы. Стеклоосыз тӥни кыӵе. И, конечно, кӧня выриськом, утепляем, но всё равно тӧло нуналъёсы кезьыт воздух всё равно пыре. Укноосыз сяна, татын шуныт сётон сӧзнэтсэс но выльдыны кулэ, осконо озьы ик «Большой ремонт» чектослы. Нош али мынӥсь выльдон ужъёс йылпумъяськыны кулэ 6-тӥ шуркынмонэ. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».